ꓧꓪ ꓧꓪ꓾ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓚꓴ ꓔꓯ ꓢꓳ ꓣꓴˍ ꓟ ꓚꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓰ-ꓣꓲ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓚꓴ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓠ ꓠꓹ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓡꓯ꓿ ꓙꓰ-ꓣꓲ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓞꓲꓼ ꓚꓳ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓪꓴꓽ ꓓꓲ ꓡꓰˍ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓲ ꓟ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓙꓵꓽ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓙꓰ-ꓣꓲ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲꓻ ꓗꓷ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓗꓷ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓣꓳꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓷꓸ ꓔ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓬꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓳꓸ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶˍ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓐꓴ ꓓ-ꓪꓴ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓵꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 13 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 6 ꓕꓱ 23 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓽ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓬꓴ-ꓔ ꓐꓶ ꓓꓴꓽ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓰ ꓠꓯꓸ ꓬꓲ ꓐꓶ ꓓꓴꓽ ꓞꓲ ꓕꓶꓹ ꓞꓲ ꓶꓽ ꓞꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓡꓲ ꓞꓲ ꓟꓵꓽ ꓡꓰ ꓚꓳ ꓞꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓲ ꓩꓰꓸ ꓧꓹ ꓢꓲ ꓔꓶ ꓙꓽ ꓔꓶ ꓓꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓟꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓵꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓰ-ꓣꓲ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓙꓵꓽ ꓫꓴꓽ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓫꓴꓽ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓰ ꓘꓴꓽ ꓔ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱꓽ ꓗ ꓐꓯ ꓟꓸ ꓕꓳ ꓶ 34 ꓕꓱ 3 ꓝꓲ꓾ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓒ ꓕꓳ ꓶ 1 ꓕꓱ 16 ꓝꓲ ꓐꓰ 3 ꓕꓱ 13 ꓝꓲ꓾ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ 28 ꓕꓱ 5 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓽ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓠꓬ ꓐꓰ-ꓠꓬ-ꓟꓲ ꓟꓵꓽ ꓫꓸ ꓗ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓕꓳ ꓶ 8 ꓕꓱ 12 ꓝꓲ ꓐꓰ 21 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓽ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓟꓳ-ꓫꓲ ꓫꓵꓻ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓴ ꓠꓶꓻ ꓬꓲ ꓤ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓣꓴꓽ ꓠꓹ ꓟ ꓢꓲꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓳ ꓟꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓘꓷ-ꓠ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓘꓷ-ꓠ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓚ ꓚꓴꓹ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓚ ꓚꓴ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓶꓻ ꓕꓻ ꓠꓬꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓘꓳ ꓫꓱ ꓫꓱˍ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓡꓽ ꓧꓳꓽ ꓔꓬ ꓗꓪ ꓡ ꓞꓳ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓳꓽ ꓟꓵꓽ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓧꓳꓽ ꓓꓳ ꓡꓯ ꓐꓯ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓡꓽ ꓧꓳꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓒꓬꓹ ꓗꓷˍ ꓐꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓕꓻ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓑꓬꓸ ꓔꓬ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓗꓷꓳ꓿ ꓙꓲ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓓꓶꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓢꓰꓼ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓹˍ ꓐꓰ ꓞꓳꓼ ꓠꓬꓲ ꓚꓳ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓗꓷꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓫꓵꓽ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓮ ꓣꓳ ꓑꓸ ꓪꓴꓸ ꓞꓲ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓐꓵ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓔꓯꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓝꓲꓸ ꓗꓷ ꓑꓱꓸ ꓢꓲ ꓚꓳ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓰ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓫꓵꓽ ꓧꓪꓹ ꓚꓳ ꓙꓰ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓜꓶꓻ ꓒꓵꓽ ꓞꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓚ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱꓽ ꓙꓰ ꓖꓴ ꓢꓲ ꓟꓯꓼ ꓜꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓪꓴꓽ ꓟ ꓡꓽ ꓧꓳꓽ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓢꓰꓼ ꓮ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓗꓷꓳ꓿ ꓘꓶꓸ ꓠꓽ ꓗꓴꓷꓼ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓡꓱꓸ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓙꓴ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ 17 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓰꓼ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓶˍ ꓟ ꓒꓴ ꓫꓵꓻ ꓜꓲꓽˍ ꓐꓰ ꓧꓳꓹ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓜꓴꓽ ꓔꓯ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓱ ꓶ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓣꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓝꓲꓸ ꓔ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓒꓵꓽ ꓶ ꓗꓹ ꓗꓪ ꓔꓯꓹ ꓧꓳꓽ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ 19 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓗꓷꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓟ ꓥ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓧꓪꓸ ꓡꓰˍ ꓟ ꓑꓮꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓗꓷꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓫꓬꓹ ꓜꓶꓻ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓡꓰ ꓙꓴꓽ ꓘꓶꓽ ꓖꓶ ꓗꓷꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓕꓳ ꓶ 6 ꓕꓱ 26 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓘꓶꓻ ꓠ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓕꓽ ꓣꓳ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓖꓴꓽ ꓜꓴꓽ ꓣꓳ ꓗꓷ ꓟꓽ ꓪꓴꓸ ꓠꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓦꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓫꓵꓻ ꓗꓷꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓒ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓬ ꓐꓰ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓸ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓲ ꓘꓳꓼ ꓥꓪꓽ ꓦꓬꓼ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓡꓰ ꓕꓶꓻ ꓞꓹ ꓗꓷꓳ꓿ ꓗꓳꓼ ꓗ ꓠꓯ ꓐꓱ-ꓕꓷ-ꓡꓲ ꓢꓴ ꓦꓲ ꓡꓶꓻ ꓡꓰ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓜꓶꓻˍ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓫꓱꓽ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓫꓴ ꓐꓯ ꓓꓲꓸ ꓬꓲꓼ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓪ꓿ ꓟꓳꓻˍ ꓐꓷ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓲ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓔꓯ ꓓꓶꓽ ꓧꓪꓸ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ-ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓟꓳꓻˍ ꓐꓷ ꓪ ꓔꓲ ꓚ ꓗꓷ ꓡꓳ ꓔꓯ 18 ꓘꓳꓼ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓫꓸ ꓒ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 13 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ 1 ꓚ ꓟꓲꓽ ꓕꓳ ꓶ 19 ꓕꓱ 5 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓔꓳ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓬꓲꓻ ꓡ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓸ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓪ ꓔꓲ ꓓꓻ ꓪꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓝꓲ ꓣꓱꓻ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓗꓷꓳ꓿ 2 ꓪ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 18 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓟꓷꓽ ꓠꓷꓹ ꓝꓸ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓢꓳ ꓣꓳ ꓖꓴ ꓦꓲˍ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓥ ꓪ꓿ 2 ꓪ ꓔꓲ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ 19 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 22 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓔꓯ ꓬꓲ-ꓡꓲ-ꓫꓸ ꓡꓰ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓢꓷꓸ ꓡꓰ ꓓꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓗꓳꓽ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲ ꓬꓹ ꓧꓸ ꓢꓷ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓡꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓐꓵ ꓞꓶꓽ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓚ ꓓꓴ ꓖꓶ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓛꓬ ꓞꓲ ꓟꓲ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓢꓯꓼ ꓐꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓳ ꓡ ꓟꓳꓻ ꓝꓲꓼ ꓝꓲ ꓢꓲ ꓜꓲꓽ ꓫꓴꓽ ꓜꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓟꓬꓱꓽ ꓔ ꓟ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓫꓵꓽ ꓤ ꓧꓪ ꓤ ꓔꓬ ꓟ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓦ ꓬꓰˍ ꓡꓳ ꓐꓰ 2 ꓚ ꓟꓲꓽ ꓕꓳ ꓶ 28 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓟꓳꓼ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓟꓳꓼ ꓪ ꓟꓽ ꓠꓬ ꓚ ꓡꓶꓻ ꓔꓲ ꓟꓯꓼ ꓚꓳ ꓐꓴ ꓘꓰꓹ ꓙꓰ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓪ ꓔꓲ ꓤꓰ-ꓓꓳ-ꓗꓷ-ꓬ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓶˍ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓡꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓱ-ꓢꓷ-ꓡ 2 ꓕꓱ 34 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ ꓠꓲꓹ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓬꓯꓼ 7 ꓕꓱ 36 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓗꓪ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓑ-ꓑꓷ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓧꓳꓽ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓢꓴ ꓠꓬ 345 ꓣꓳ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓚꓬꓹ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓔꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓽ ꓗꓷꓳ꓿ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓲꓽ ꓐꓬꓱꓼ ꓘꓶꓽ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓬ ꓔꓶ ꓠꓬꓲꓽ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 20 ꓕꓱ 29 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 34 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓗꓳꓸ ꓙꓰˍ ꓕꓯ ꓝꓴꓸ ꓢ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓣꓱꓽ ꓢꓴ ꓢ-ꓘꓰ-ꓬꓴˍ ꓐꓰˍ ꓟꓲ ꓝꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓖꓶꓳ꓿ ꓡꓴꓽ-ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 19 ꓕꓱ 1 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 10 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓢ-ꓘꓰ-ꓬꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓻ ꓝꓲꓸ ꓤ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓮꓸ ꓓꓲꓽ ꓙꓽˍ ꓟ ꓦꓲ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓲ ꓥ ꓐꓷˍ ꓥꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓟ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓫꓱꓹ ꓓꓳ ꓕꓳ ꓶ ꓒꓴ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓫꓵꓻ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓓꓲꓽ ꓙꓽ ꓢꓴ ꓞꓳ ꓫꓸ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓟ-ꓕꓲ ꓕꓳ ꓶ 20 ꓕꓱ 24 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 34 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ꓾ ꓟ-ꓘꓳ ꓕꓳ ꓶ 10 ꓕꓱ 46 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 52 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ꓾ ꓡꓴꓽ-ꓘꓹ ꓕꓳ ꓶ 18 ꓕꓱ 15 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ 48 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓳ ꓠꓬꓲ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻ ꓡꓳ꓿ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓻ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓖꓳ ꓪꓴꓸ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓕꓲ ꓕꓷꓹ ꓞꓲ ꓶˍ ꓟ ꓪꓽ ꓓꓲ ꓘꓰꓸ ꓗꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓻ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓐꓰ ꓘꓶꓽ ꓫꓵꓽ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓠꓬꓲꓽ ꓖꓽ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓽˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓸ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓘꓳ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓚꓱ ꓥ ꓡꓳ꓿